Гвидо Рени, Италия. Gvido Reninin resimi, İtaliya. 1618 год. 1618-inci yıl. Произведение названо «Иосиф в доме Потифара». Bu resimin adı «İosif Potifarın evindä». Сюжет взят тоже из Библии. Bu süjet alınmış genä Bibliyadan. Очень древняя история. Bu pek eski, evelki bir istoriya. Иосиф был молод. İosif genç çocuktu. Но на его долю выпала очень сложная судьба. Ama onda zor bir yaşamak oldu. Он вырос в многодетной семье. O büüdü ayledä, neredä vardı çok uşak. Был любимцем у отца. Onu bobası pek sevärdi. Но братьям он не нравился. Ama kardaşları sevmärdi onu. Не нравился, потому что он был честным и порядочным. Kardaşları ayledä sevmärdilär onu, zerä o pek islää hem her kerä dooru sölärdi. И вот когда старшие братья пасли свои стада, Da bir kerä, açan onun büük batüları güdärdi koyunnarı kırda. А Иосиф оставался с отцом при хозяйстве. Ama İosif bobasınnan da bakardı evdä işlerinä. И отец говорит ему: «Сынок, вот возьми продукты, отнеси к братьям, посмотри, как они там, расспроси у них, живы ли, здоровы». Bobası söledi: «İosif, al imäk evdän, git da sor, islää mi onnar, islää mi onnarın işleri, saa mı onnar?» Послушав своего отца, он отправился в путь. O sesledi bobasını da gitti yola. Когда братья увидели, что идёт их младший брат Иосиф, Açan batülar gördülär, ani onnarın küçük kardaşı İosif geler, они где-то начали строить планы. onnar başladılar plan yapmaa. Вот идёт любимец нашего отца. Te geler bobanın hem sevgili çocaa. О снах он нам своих рассказывал. O bizä annadêr kendi düşleri için. Давайте его лишим жизни. Hadi öldürelim onu, dedi kardaşlar. Но один из братьев говорит: «Не следовало бы этого делать. Давайте мы, вот идёт купеческий караван в Египет, давайте мы купцам его лучше продадим. Зачем его убивать?» O zaman batüların biri söledi: «Diil lääzım öldürmää İosifi. Te görersiniz mi, alış-verişçilär gelerlär. Onnar giderlär Egipetä. Satalım onu, olsun esirliktä». Он очень просил их не продавать этим неизвестным людям. Но они, связав его, всё-таки продали за 20 серебряников. İosif yalvarardı batülarını, satmasınnar onu, ama onnar seslämedilär onu, baaladılar onu da sattılar onu bu insannara 20 gümüş para için. Купцы продали его на рынке как раба. Bu alış-verişçilär sattılar İosifi esirlää. Его взял один очень известный в то время человек. Onu satın aldı bir anılmış adam. Потифар. Onun adıydı Potifar. Он имел хорошее, достаточное имение. Bu adam pek zengindi. И Иосиф служил в этом доме. Da İosif izmet edärdi onun evindä. Но через некоторое время Потифар обратил внимание, что это очень честный, порядочный молодой человек, раб его. Ama biraz vakıt geçtiinän Potifar esap aldı, ani bu genç çocuk pek islää. O her kerä söleer dooruluu, hem o pek islää işini yapêr. Он ему доверил всё своё хозяйство, рабов доверил. Potifar yaptı onu sorumlu bütün evin için hem başka işçilär için. Он стал его управляющим. O oldu onun menedjeri. Через некоторое время, когда хозяин дома отлучился, Açan taa biraz vakıt geçti, da evin patronu, evin saabi yoktu evdä. Его жена обратила внимание на молодого Иосифа. Potifarın karısı göz koydu genç İosif çocaa. Он был молод, O gençti. Строен, красив. O gözäldi. И она начала склонять его к постели. Da bu karı savaşardı yapmaa ölä, ani İosif yatsın onnan da uyusun onnan. Ложись со мной. O därdi: «Yat benimnän». Нет, нет, я не могу это сделать. İosif därdi: «Yok, yok, bän yok nicä bunu yapayım». Я согрешу против Бога и против моего господина, твоего мужа. Bölä yaparsam, bän günah yapacam Allahın önündä hem benim çorbacımın önündä. И когда она увидела, что у неё ничего не получается, Da açan bu karı gördü, ani onda bir şey olmêêr, она начала срывать с него одежду и громко-громко кричать, чтобы слуги услышали. Bu karı başladı soyundurmaa İosiftän rubaları da seslän baarmaa, ani hepsi insannar ev içindä işitsinnär onu. Когда те прибежали, она им сказала, что вот этот молодой человек по имени Иосиф, он приставал к ней. Açan başka insannar evdän geldilär bu odaya, o zaman bu karı söledi, ani bu genç çocuk İosif kendisi istärdi beni kuvetlän almaa. И когда вернулся её муж, она тоже сказала об этом. Da açan Potifar geldi evä, o Potifara da söledi bu işi. Он, конечно, поверил своей жене, чем рабу. Potifar inandı kendi karısına, ama inanmadı bu esir İosifä. И бросает его в темницу. Da o attı İosifi kapana. Несколько лет он находится в ужаснейших условиях темницы. Birkaç yıl İosif durdu kapalı kapanda, hem orada pek zordu. Через время он истолковывает сны. Biraz... тем, кто... vakıt там... geçti... находится. Da İosif başladı düşleri annatmaa, düşlerin maanasını o insannara, kim o kapanda kapalı durardı. И узнав о том, что он толкует сны, фараон приглашает его к себе, чтобы его освободили из темницы. Açan faraona haber etişti, ani İosif düşlerin maanasını annadêr, o teklif etti İosifi getirsinnär ona. Он рассказал ему свой сон. O annattı İosifä kendi düşünü. Иосиф истолковал его. İosif annattı bu düşünün maanasını. Это очень понравилось фараону и его слугам. Faraon pek beendi bunu. И он говорит: «Я хочу, чтобы ты был в моем дворце». Faraonun kişileri dä beendilär bunu. Da ozaman faraon dedi: «Bän isteerim, sän olasın benim yanımda, izmet edäsin yanımda». Чтобы ты всеми запасами хлеба здесь ведал. Faraon söledi: «Bän isteerim, sän olasın çorbacı hepsi imeklerin üstünä bu devlettä. Потому что наступит великий голод через семь лет. Zerä büük aaçlık gelecek Egipet üstünä edi yıldan sora». Так истолковал Иосиф фараону сон. İosif annattı bu düşünün maanasını faraona. Вскоре так и произошло. Наступил голод. Ölä dä oldu. Aaçlık geldi. К Иосифу возвращаются братья. İosifin kardaşları geldilär ona. Говорят о том, что мы пришли из далекой страны за хлебом. Они не узнали, что это был Иосиф. Onnar söledilär: «Biz geldik bir uzak devlettän ekmek almaa». Onnar tanımadılar, ani o İosif. Но он узнал их. Ama İosif tanıdı onnarı. Он разговаривал с ними через переводчика. İosif lafedärdi onnarlan talmaç aşırı. Начал спрашивать, откуда они пришли. İosif başladı sormaa: «Neredän siz geldiniz?» Спрашивает: «А жив ли отец ваш?» O sorardı: «Diri mi sizin bobanız?» Да, наш отец жив. Onnar dedilär: «Ölä, bizim bobamız diri. У нас еще был один брат, но его не стало. Bizdä vardı taa bir kardaş, ama o yok oldu». Сердце дрогнуло Иосифа. İosif pek duygulandı. И он открывается своим братьям и говорит: Da İosif açılêr kendi kardaşlarına da söleer: Все эти трудности, которые я пережил, они послужили ко благу, поэтому я здесь. İosif söledi: «Hepsi zorluklar, angısını bän geçirdim, onnar getirdilär iilää. Da onuştan bän şindi buradayım». Благодаря этим трудностям я сегодня являюсь этим служащим, вторым после фараона. Bu zorluklar yardım etti bana olmaa ikinci adam Egipettä faraondan sora. Пойдите скорее, приведите отца и всех моих родных сюда. İosif dedi: «Gidin çabuk da getirin benim bobamı, kardaşlarımı hem başka senseleleri burayı. Biz burada yaşayacez». Я побеспокоюсь, чтобы вы были здесь в безопасности. Bän yapacam ölä, ani siz burada raat-raat yaşayasınız. Через все эти сложные обстоятельства Bu zor olaylardan sora Иосиф сохранил верность Богу. İosif tuttu kendi inanını Allaha kaavi. За что был в конце вознагражден. Da bitki-bitkiyä Allah pek bereketledi onu. Очень важно и в нашей жизни быть Богу верными во всех обстоятельствах жизни. Bizim yaşamamızda da biz lääzım inanalım Allaha türlü yaşamanın olaylarında. Рени очень много трудностей встретил на своем пути. Reni dä resimci olarak çok zorluklar geçirdi yaşamasında. Он также прожил нелегкую жизнь. O da geçirdi zor yaşamayı. Но в своем произведении он хотел донести до нас, спустя 400 с лишним лет, что нужно быть верными Богу, и Бог вознаградит за это. 400 yıldan zeedä geçti, da bu resimci isteer bizä sölemää kendi resim aşırı, ani lääzım inanalım Allaha, da ozaman Allah bereketleyecek bizi. Гвидо Рени, 1618 год, Италия. Gvido Reninin resimi, 1618-ci yıl, İtaliya. Иосиф в доме Потифара. Resimin adı «İosif Potifarın evindä». На протяжении многих столетий очень известные художники всему миру освещали библейские сюжеты, с которыми мы могли с вами вместе ознакомиться. И все эти библейские сюжеты, они говорят об одном и приводят к одной известной, самой известной личности, имени Иисуса Христа. Авторы всех этих произведений приводят нас к самой главной личности, которая описана в Священном Писании. Он, Иисус Христос, был изъязвлен за грехи всего мира, мучим за наши беззакония. Он наш Спаситель. İstoriya vakıtlarında resimcilär yazardılar türlü resimneri Bibliyadan istoriyalar için. Ama hem baş tema, hem baş resim o İisus Hristos, Kurtarıcı. Onu zeetledilär bizim günahlarımız için, da O öldü bizim için kruçada. O bizim İisus Hristos, Saabi Allah. Biz «İi Çoban» kanalı olarak şükür ederiz bizim dostumuzu Bronislavı Odesadan. O geldi bizim studiyamıza, «İi Çobana», bu resimnärlän da yaptı bizä bu kısa lekţiyayı, annadarak resimnerin istoriyasını, resimcilär için, angı devlettän hem ne Bibliya istoriyasını onnar gösterer. Saa olunuz. Илья, я в свою очередь хочу поблагодарить тебя, сотрудников твоих, вашей телестудии «İi Çoban» за уникальную возможность, которую вы предоставили мне сегодня представлять картины известных художников на библейскую тему. Я желаю вам процветания в вашей компании. Я желаю процветания, благословения всей Гагаузии. Спасибо вам. Saa olsun İlya hem hepsi, kim çalışêr «İi Çoban» kanalında, ani teklif ettilär beni bugünü burayı sizin studiyanıza, biz yazalım deyni bu resimnär için programa. Bereketli olsun Gagauziya, hem Moldova, hem hepsi insannara.